Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kumikumi ai e faahi gahua leoleo ke he tau hokotaki kua fai tagata ne kua moumou ai e tau hio he falu poko aoga ke he aoga tokoluga. Fakakite e tau makaka he tau asafo fati lologo ke he siviaga lologo fakamanatu 40 tau pule fakamotu. Taha e poti ne kua lauia ai ha kua loka lahi e tahi mo e hohoko atu e taha matakau ke lagomatai. Fakahoko e tau feua fakafiafia he matakau fuata Hakupu ke fakamanatu ai e 40 tau he fakatū ai ha lautolu a matakau. Mafola e tau feua takafaga ke tofia he maaga ko Avatele. Hane fai kumikumi e faahi gahua leoleo ke he falu tau hokotaki kua fai tagata kua moumou e tau pūhio ke he aoga tokoluga, ke he okioki faahi tapu kua mole atu. Iloa mai kua o atu ai e tau faiaoga mo e tau fānau ke he aoga he pogipogi Aho Gofua, mo e kua moua, kua lipilipi ai e tau pūhio he falu ha lautolu a tau poko aoga. Ke he fakaholoaga he faahi fakaako tama ne fakakite ai e tau manatu nākai fiafia foki he ulu fakatonu he faahi fakaako, ha ko e tau mahani fakahanoa nei kua moumou e tau koloa he aoga, ko e tau koloa foki he fakatufono. Kua tuku atu ai e lekua nei ke he faahi gahua leoleo ke kumikumi he magaaho nei, mo e manamanatu foki e aoga ko e heigoa falu a tau puhala ne palata ke gahua fakalataha ai mo lautolu. Ne talahau ai e ia e hukui mai he faahi gahua leoleo ko Brent Ioane, kua fai magaaho he ha i ai falu a tau lekua ke he fonua aoga i Paliati, ha ko e tau tagata ne kua fa mahani ke o atu ai ka oti e tau koli, ka ko e fekau nei mai he faahi gahua leoleo kua manako ke fakamanatu ke he tau tagata, nākai maeke ha tagata ke o atu pule noa ke he fonua aoga nei, kaeke kua hili ai e aoga. Fakatumau agaia ni e tau kumikumiaga, mo e talahau ai e Inspector Ioane, ko Niue ko e motu tote, mo e nākai mitaki e tau mahani pehē nei, mo e kua kumikumi atu e faahi gahua leoleo ke moua lagomatai foki mai he tau tagata ke moua ai falu a tau tala fakalaulahi hagaao ia ke he lekua nei, mo e amanaki foki ke tā e tau hokotaki ki a ia po ko lautolu ne kua lauia ke he fekau nei. Kua puke e fale tolo Millennium he pō Falaile kua mole, mo e tau leo mahofihofi ha ko e tau feua sivi lologo fakamanatu 40 e tau pule fakamotu. Kua mokoina mo e mafanatia e tau loto he fanogonogo ke he tau kupu lologo mo e tau fakaleo ne kua uta aki. Mai he kamataaga he tau matakau ikiiki to hoko atu ai ke he tau matakau lalahi, maopoopo mo e holo mitaki e tau gahua he pouli he pō. Toko 29 e matakau he katoatoa ne paleko atu ai ke he tau fiafia lologo. Hiva e matakau ikiiki, hiva e matakau vahāloto, mo e 11 e matakau lalahi. Igatia e tau asafo fati lologo, mo e fati tau lologo fakaaoga ai e vagahau motu, mo e pulotu e tau matakau ne kua hohoko atu. Ke he tau tutūaga, ke he veveheaga he tau matakau ikiiki, kua kautū ai e matakau ha J-Love. Tū ua e matakau Mauga, tū tolu e matakau ha Liku, mo e tū fā, ua e matakau ne uka, ko e matua fifine Mokoina, mo Aliutu Kato Paipa. Ke he veveheaga he tau matakau vahāloto, ko e toko 5 ke he 10 tagata ne kua mua atu ni e mitaki he matakau mai Togulu, ne fakahigoa ko Tukuola. Tū ua e matakau ha Tupu Siola Gaeleele. Tū tolu e matakau he tau fuata Alofi Ekalesia. E tū fā e matakau Secretariat Mania. Ko e puputa fakahiku he tau matakau lalahi, kua mua atu ni e mitaki ha lautolu e tau fānau aoga vahega ono mai he aoga tau fānau ikiiki. Kua mena ia mitaki, mo e taute taha, kua fia oti a lautolu mo e tā e tau kofe. Tū ua e matakau he tau faiaoga, Niue Primary School. Ua e matakau ne uka ai ke moua e numela tolu, ko e matakau Niue Council of Women, mo e Alofi North Women's Group. Tū fā e matakau ha Uhomotu Chicks. Lahi e mafola he tau fakaholoaga ke he pō, ne fakatokatoka ai he faahi Tāoga Niue, mo e kua maeke foki ke moua falu a tau lologo foou, mo e fakaaoga ai he faahi gahua fakapuloa leo. Kaeke ke onoono atu ke he puloa he tau leo, pihia mo e tau tiaga, kua toka ni ke he matakau kua maopoopo mitaki, ko e matakau fānau aoga ikiiki, ko e The Island Kids he vahega ono. Ko e taha ni a puhala nei, ne talahau mai e lautolu ne fakatokatoka e tau feua, ke fakatumau e fakaaogaaga he vagahau motu, mo e fakahakehake e mahuiga he motu ko Niue, mo e mokoina ke he tau loto. Ko e aho i ne afi ni kua kau fakalataha e faahi gahua leoleo, faahi futi ika, mo e faahi Outside Services ke lagomatai atu ke he taha tagata futi ika, ne kua fai lekua ki moana. Ko e tau talahauaga ne kua pehē, kua lali e ke hake mai he taha lotoava i Avatele, kae loka lahi e tahi mo e nākai hagahaga mitaki. Talahau he faahi gahua leoleo, kua moua e lautolu e hea kumi lagomatai, to tae mo e taha loto mataha, he pogipogi neafi, mo e o atu ke kitia, ko e lahi fēfē e lekua. Ne pehē mai ai a Inspector Brent Ioane, malolō e tagata, nākai fai pakia a ia, ka kua toho mai e lautolu haana poti ke hoko mai ke he uafo. Talahau ai e hukui he faahi gahua leoleo, kua mafola e fakaholoaga nei, nākai fai lekua lahi, ka e fakaaue ha kua moua e kau fakalataha mo e faahi gahua futi ika, pihia mo e Outside Services, ke fakamalolō ai foki ha lautolu a tau puhala gahua ke he tau fekau pehē nei. Kua matalahi e tau fuata Hakupu he fakamanatu e 40 tau, tali mai he fakatū ai ha lautolu a matakau Hakupu Young People's Fellowship. Ne fakahoko e taha matagahua ke he ua e aho he okioki faahi tapu kua mole, mo puhala ke fakafiafia, mo e liu fakamanatu ha lautolu fenoga, tali mai he tau 1974. Ne talahau e falu tau hukui he matakau kua eke e fakaholoaga nei mo liu ki tua, ke fakamanatu e hauaga he matakau nei ne fakatū ai he tau matua, ko Kalaisi Folau, Pitasoni Tanaki mo Ahetoa Aue, ha ko e onoonoaga ke kau fakalataha e tau fuata ke he tau gahua atihake he maaga. Ke he aho Faiumu ne fakahoko e tau feua, fakatokatoka e lautolu, mo e vevehe ai e tau matakau, mo e tolu e matakau ne fakahigoa ko KTG, IDK mo e matakau VCATS. Ko e tau feua ne kua maeke ke taute fakamua mo e tau pelē ni, ko e fakahoko e tau fetoko fakapāpā paluni, fakakite e tau fanau, pihia ni mo e tau mamatua ko e tau kitekite. Maeke foki ke fakahoko e tau fetoko fakamotu, tuga e tilei fua niu, hē e tau niu, lalaga polapola, volu niu mo e tatau, mo e ha ha i ai foki e taha feua tuga e heke toume, ne kua taute ai fakamatakau. Taha feua ne kua fakakite foki ha lautolu a tau makaka ke he tā fakatino, ko e tau fakatau fakaaoga e tau maka, tuga e fia uta matakau mo e fakakite ha lautolu a tau manatu, hagaao ia mo e fakafiafiaaga he aho. Pete ni kua galagala mo e tā, kua kau fakahauti e tau fanau ke hoko atu ke fakafiafiaaga ha lautolu a tau fakaaoga he magaaho lā. Matutaki atu ai foki ke he tau fakaholoaga he afiafi Aho Tapu, mo e tapuakiaga he tau fuata, pihia foki mo e tau hūhū ki Puasea. Ka e ha ha i ai e tau fakamatalaaga mai he falu ha lautolu a tau takitaki tuai, mo e tomatoma atu ke fakaohooho e tau atuhau tupu hake he maaga, ke fakamalolō, ke fakatumau e tau gahua mo e tau fuata, ke he vahā ne kua hoko atu ki ai, mo e loga foki e tau hikiaga, mo e manako ke matutaki e tau gahua mitaki ha lautolu. Ko e aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko e aho hī mo e futi ika he maaga ha Avatele Oneonepata ke lata mo e ha lautolu a fakatātā. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ai ki Avatele, mo e talahau e taha hukui fono takitaki maaga, ko e toko 47 e tagata ne o atu ai ki moana ke he tau vaka, tokohiva ne o atu ai he tau poti, mo e tokologa foki a lautolu e tau tagata he maaga ne o atu ai ke takafaga ke he uluulu. Ka ko e tau tutūaga he tau makaka ke he aho, toka e fekau ke lata mo e vahakula ne mua atu e mamafa moua ai he matua taane ko Laga Lavini. Ko e paala ne mua atu e mamafa moua ai e Manila Nosa. Ke he fufuta he tau ika kehekehe ne kua mua atu e mamafa, kautū ai a Manila Nosa mo e haana vahakula, tū ua Hine Makaia mo e haana fagamea, tū tolu ai a Pokau Sionetama mo e haana ika mo e ulua. Ko e mamafa he tau ika tokotaha, ne moua ai e Ethan Okesene, tū ua ai a William Pasisi, mo e tū tolu ai a Justin Mokoia. Mamafa he tau ika hiki katoatoa, kautū ai a Ethan Okesene, tū ua ai a Toki Talagi, mo e tū tolu ai a William Pasisi. Ko e ika mamafa he aho, ne moua ai e Manila Nosa, mo e vahakula, tū ua ai a Laga Lavini, tū tolu ai a Hine Makaia. Katoatoa he tau ika ne moua ke he aho, fina atu ai ki a Manila Nosa, ha kua moua e ia taha paala mo e tuna. Pihia foki tū ua ai a Laga Lavini, tuna mo e fagamea, tū tolu ai a Ethan Okesene, ha ko e tau ika hiki. Ko e fuata futi ika ne mua atu e tote e tau, ko Floyd Viliamu, mo e matua ne mua atu e motua, ko Poni Kapaga. Ko e tau palepale lalahi ne kua toka ni ke he toa he maaga ko Manila Nosa, ua haana lapatoa ne kua moua ke fakamailoga ke he tau malolō he aho. Manako ai e maaga mo e tau tagata ke fakaaue atu ki a lautolu ne kua hoko atu ke lata mo e tau feua, mo e hagaao atu e maaga ke he aho fakatātā ha lautolu ka fakahoko ai ke he aho Faiumu ne hau. Fakaoti mai hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.